ଗୁଡ୍ ମର୍ଣ୍ଣିଂ, ଜୁହାର ସମସ୍ତଙ୍କେ, ଜୟ ମା ସମଲେଇ। କେନ୍ତା ଅଛନ୍ ଆପଣମାନେ? ଆମେ ତ ବହୁତ ଭଲ୍ ଅଛୁ। ଆଶା କରୁଛେଁ ଆପଣମାନେ ବି ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ ହେଇକି ଥିବେ। ସକାଲୁ ଫେର୍ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓକେ ସମସ୍ତଙ୍କେ ସ୍ୱାଗତ। ତ ନୂଆଖାଇ କାମ କବାର୍ ତ ସମସ୍ତେ ସାରିଥିବେ, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଆଜ୍ ତକ୍ ନାଇଁ ସାରବାର୍ ତାଲି। ଲେକିନ୍ ଇଟା ମୁଇଁ ଆଜକା ମୁଇଁ ଭାବୁଛେଁ କାଥିକେ, ବାହାରର୍ ଗୁଟେ କାଥିକେ କାଲି ଲିପନି, ଗୁଟେ କାଥିକେ ଆଜ୍ ଲିପି ଦେସି। ତ ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ବାକି ମାଏଟ୍ ଥିଲା, ତ ସେଟାକେ ମୁଇଁ ଯେନିକେ ରାନ୍ଧସି ସେନିକେ ମୁଇଁ ଲିପି ପକଉଛେଁ। ଆୟୁ ବି ଉଠି ସାରଲାନା, ଅଂଶୀ ବି ଉଠି ସାରଲାନା। ଆମେ ଆକ୍ଚୁଆଲି ବ୍ରସ୍ ଫ୍ରସ୍ ବି ଘଷି ସାରଲୁନା। ତ ମୁଇଁ ଗାଧବାର୍ ଆଗରୁ କାଣା କନି, ଆୟୁ ଅଂଶୀକେ ଦୁଇଟାକେ ବଟେଇ ଦେନି, ତମେ ଦୁଇଟା ଯ ଗାଧବ, ଆର୍ ମୁଇଁ ଇଟା ମାଏଟ୍ ଲିପି ସାରଲେ ତାପରେ ଗାଧମି ବୋଲିକରି। ଆଜ୍ ଆମକେ ହସ୍ପିଟାଲ ଟିକେ ଯିବାର ଅଛି, ଆମର ଶଙ୍ଖ ଘର ସାଙ୍ଗେ, ମାନେ ଆମର ତେହେରେନ୍ ଘର ସାଙ୍ଗେ। ତ କହିଛନ୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ ଯିମା ବୋଲିକରି, ତ ସେମାନଙ୍କର ଘରେ ମୁଇଁ ଯିମି। ତ ପହେଲା ସକାଲେ ଉଠି କରି କିନି ପହେଲା ଯ ଗାଧି ଯ, ଯ ଗାଧି ଯ। ତ ଗାଧମି, ଟାଇମ୍ ଅଛେ, ଯିବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ଅଛେ, ବେଲିକେ ମୁଇଁ ଇଟା ସାରି ଦେସି ବେନି, ଆର୍ ମୁଇଁ ପହେଲା ସାରି ଦଉଛେଁ। ତ ମୋର୍ ଜଣେ ଭିଉଅର୍ସଟେ ମତେ କମେଣ୍ଟ କରିଥିଲେ, ଦିଦି, ଆଗର୍ ଯେନ୍ ଭିଡ଼ିଓ ମାନେ ଆମେ ଦେଖୁଥିନୁ, ସେନ ତମର୍ ପାଖେ ପଇସା ନାଇଁ ଥିଲା, କିଛି ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଥିଲା, ବାକି ଫିର୍ ବି ତମେ ଖୁସ୍ ଥିଲ, ଲେକିନ୍ ଆଜ୍ କା ଡେଟ୍ରେ ତମେ ସବୁ ଥାଇ କରି ବି ତମର୍ ମନ୍ର ଶାନ୍ତି ନାଇଁ ନା ବୋଲିକରି। ତ ସତ୍ କଥା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ଆମେ କିନି ଯଦି ଭଲ୍ ପାଇବା ଅଛେ ବେଲେ କିନି ଗୁଟେ ଗରିବ୍ ଲୋକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବି ଦିନ୍ କାଟି ପାରମୁ, ଆର୍ ଯଦି ଭଲ୍ ପାଇବା ନାଇଁ ନା ବେଲେ କିନି କୋଟିପତି ଲୋକର୍ ସାଙ୍ଗେ ବି ଆମେ ଦିନ୍ ନାଇଁ କାଟି ପାରୁ, ଜାନିଛ। ଯଦି ଆମର୍ ଭିତରେ ଭଲ୍ ପାଇବାରୁ ଅଧିକା କିନି ବିଶ୍ୱାସର ଥିସି ସମ୍ପର୍କ, ଯଦି ଆମର୍ ଭିତରେ ବିଶ୍ୱାସ ହିଁ ନାଇଁ ଥିବା, ତ ସେ ଭଲ୍ ପାଇବାର କିଛି ମୂଲ୍ୟ ହିଁ ନାଇଁ ଥାଏ। ଆରେ ଦିନ୍କେ ତମକେ ଗୁଟେ ଲୋକ୍ 36 ଥର I love you କହେଲେ ନାଇଁ ହୁଏ। I love you ର ମତଲବ୍ କିଛି ନାଇଁ ନା। ଯଦି ଆମେ ତମକୁ କେୟାର କରୁଛୁଁ, ଭଲ୍ ପାଉଛୁଁ, କି ତମର ରିସ୍ପେକ୍ଟ କରୁଛୁଁ, ସେଟା ହିଁ ଭଲ୍ ପାଇବା କୁହାଯାଏସି, ମୋର୍ ହିସାବରେ କହୁଛେଁ। ବସ୍ ଖାଲି ମୁଇଁ ତତେ I love you, I love you, ଆରୁ ମୁଇଁ ତୋର୍ ବିନା ରହି ନାଇଁ ପାରେ, ଜି ନାଇଁ ପାରେ, ଇଟା ଭଲ୍ ପାଇବା ନାଇଁ ସେ। ଯଦି ଗୁଟେ ଲୋକ୍ କିଛି ନିଷ୍ପତ୍ତି ନଉଛି, ତାର୍ ସମର୍ଥନ ବି କରବାର୍ ଅଛି, ତାର୍ ସାଥ୍ ବି ଦେବାର୍ ଅଛି, ହେଟାକେ କହେସନ୍ ଭଲ୍ ପାଇବା। ତ ବିନା ପଇସାରେ ବି ଲୋକ୍ ଦିନ୍ କାଟବା, ହସି ହସି ଦିନ୍ କାଟବା, ନୁନ୍ ସାଙ୍ଗେ ଖାଇକରି ବି ସେ ଦିନ୍ କାଟବା। ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ପଇସା ଥାଇକରି ବି ବିଶ୍ୱାସ ନାଇଁ ନା, ଭଲ୍ ପାଇବା ନାଇଁ ନା, ସେ ଜାଗାରେ କିଛି ମୂଲ୍ୟ ନାଇଁ ଦିଏ, ଜାନିଛ କିନି? ତ ମୁଇଁ ହେଦିନ ଗୁଟେ ଭିଡ଼ିଓ ଦେଖିନି ବଲ, ତ ଇ ଭଲ୍ ପାଇବା ଉପରେ ଏଖା ଗୁଟେ ଦେଖିନି ଯେ ଦୁଇ ସାଇଡ଼୍ରୁ ଭଲ୍ ପାଇବା ଥିଲେ କିନି କେବେ ବି ଦୁଇ ଲୋକର୍ ଭିତରେ ଝଗଡ଼ା ନାଇଁ ହୁଏ, ୱାନ୍ ସାଇଡ଼୍ ଲଭ୍ ଥିଲେ ଏଖା ଝଗଡ଼ା ହେସି ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ ସତ୍ କଥା, ଭଲ୍ ପାଇବା ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଥିବା, ସେ ଜାଗାରେ ଝଗଡ଼ା ଲାଗି କିଛି ଜାଗା ହିଁ ନାଇଁ ନା। ହଁ, ଟିକେ ଟିକେ ଫୁଲା ରୁଷା ହେଇପାରବ, ତାର୍ ପରେ କିନି ମନା ବୁଝା ହେଇଯିବ। ତ ଇଟା ହିଁ ଭଲ୍ ପାଇବା ଥିସି। ଆରୁ ଯେନ୍ଟା କି ଦିନ୍ ଦିନ୍, ମାସ୍ ମାସ୍, ବରଷ୍ ବରଷ୍, ତୁଇ ରେ, ମୁଇଁ ରେ, ଇଟା ହେଟା, ମାନେ ସେ ଝଗଡ଼ା ଭିତରେ ରିସ୍ପେକ୍ଟ ବଲବା ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଥିବା, ସେନ ଭଲ୍ ପାଇବା ବୋଲି କିଛି ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ଥାଏ। ଆରୁ ଯେନ କି ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଯଦି ଭଲ୍ ପାଉଛନ୍ ବେଲେ କିନି ଦୁଇ ଲୋକ୍କେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ଟାଇମ୍ ଦେବେ, ଦୁଇ ଲୋକର୍ ଲାଗି ଦୁଇ ଲୋକ୍ ମରୁଥିବେ, ଦୁଇ ଲୋକର୍ ଲାଗି ଦୁଇ ଲୋକ୍ କଥା ହେବାର୍ ଲାଗି, କେତେବେଲେ ଟାଇମ୍ ଟିକେ ମିଲଲେ କଥା ହେମି। ସେ ଲୋକର୍ କଲ୍ ଆସିଲେ ସାମ୍ନା ବାଲା ଲୋକର୍ ହସ ବାହାରି ଯାଉଥିବା, ଖୁସି ବାହାରି ଯାଉଥିବା, ସେଟାକେ କହେସନ୍ ଭଲ୍ ପାଇବା। ଆରୁ ବୁଆ କଲ୍ କଲାନା, ଇଛେନ୍ ମୁଇଁ କଥା ନାଇଁ ପାରେ, ପଛେ ଫୋନ୍ କରବୁ, ଆର୍ ଟିକେ ଗଲେ ଫୋନ୍ କରବୁ, ମୁଇଁ ଇଟା କରୁଛେଁ, ହେଟା କରୁଛେଁ, ମୋର୍ ପାଖେ ତୋର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ନା, ମୁଇଁ ତ କେତେ ବିଜି ରହୁଛେଁ, ମୁଇଁ ତ କେତେ କାମ୍ କରୁଛେଁ, ଇଟା ନାଇଁ ସେ ଭଲ୍ ପାଇବା। ବସ୍ ଖାଲି ଯିଏ ଭଲ୍ ପାଉଛେ, ସେ ମତେ ଟାଇମ୍ ଦେ, ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ ଟିକେ କଥା ହ, ମୋର୍ ଦୁଃଖ୍ ଟିକେ ଶୁନ୍, ମୋର୍ ଖୁସି ଟିକେ ଶୁନ୍, ମୁଇଁ କାଣା ସେୟାର୍ କରବାର୍ ଲାଗି ଚାହୁଁଛେଁ, ଇ ଜିନିଷ୍ଟା ସେ କହିତେଲ୍ ଯାଉଥିବା ବେଲେ କିନି ସାମ୍ନା ବାଲାକେ କିଛି ଫରକ୍ ନାଇଁ ପଡୁଥିବା, ତ ସେଟାକେ ଲଭ୍ ନାଇଁ କୁହାଯାଏ। ଆରୁ ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ଭଲ୍ ପାଇବା ନାଇଁ ନା, ରିସ୍ପେକ୍ଟ ନାଇଁ ନା, ସେ ଜାଗାରେ କିଏ ବି ଯେତେ ପଇସା ଥିଲେ ବି ନାଇଁ ରହିପାରେ। ଆର୍ ଯଦି ଯେନ୍ ଜାଗାରେ ରିସ୍ପେକ୍ଟ ଅଛେ, ଭଲ୍ ପାଇବା ଅଛେ, ବିଶ୍ୱାସ ଅଛେ, ସେ ଜାଗାରେ ଲୋକ୍ କିନି ବିନା ପଇସାରେ ବି ଜିଇଁଯିବା। ତ ସେତେବେଲେ ମୋର୍ ପାଖେ ନା ଭଲ୍ କରି ଖାଇବାର୍ ଲାଗି ଥିଲା, ନା ଭଲ୍ କରି ପିନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଥିଲା, ଲେକିନ୍ କମ୍ ସେ କମ୍ ନାଇଁ କେଁ ଇଟା ଭାବିକରି ଆମେ ଦିନ୍ କାଟୁଥିଲୁଁ, ଇଟା ଭାବିକରି ଆମେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ ରହୁଥିଲୁଁ ଯେ ନାଇଁ କେଁ ଆଜ୍ କିଛି ନାଇଁ ହେଲା, କାଁ ହେଲା, କାଲ୍କେ ଠିକ୍ ରହେବା। ଲେକିନ୍ ଯେନ୍ କଥା ମାନେ ଦେବ୍ କହିଛନ୍, ଜାଣା ସବୁ ଦେବ୍ କରିଛନ୍, ସେ ଜିନିଷ୍ ମାନେ ସାମ୍ନାରେ କିନି ମୋର୍ ଭଲ୍ ପାଇବା ଥକି ଗଲା। ଆରୁ ଯେତେବେଲେ କିନି ଦେବ୍ ଫୁଲେଇ ହେଲେ କିନି ମୁଇଁ କିନି ଗୋଡ଼୍ ଧରି ଧରି, ମୁଡ଼ିଆ ମାରି ମାରି କେତେ ବୁଝାମି, ତମେ ନାଇଁ ଖାଇଲେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଖାଏ, ତମେ ନାଇଁ ଖାଇଲେ ମୁଇଁ ନାଇଁ ଖାଏ। ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ ଯେତେବେଲେ ଫୁଲେଇ ହେମି କି ମୁଇଁ ଯଦି କେନ୍ କଥା ଲାଗି ରାଗ୍ ହେଇଯିମି ନାଇଁ କେଁ, ଦେବ୍ କିଛି ଫରକ୍ ନାଇଁ ପଡ଼ବା, କାଢ଼ି ଆନବେ, ଗପ୍ ଗପ୍ ଖାଇଦେବେ, ତୁମ୍ ପରି କରି କମଲ୍କେ ଢାକି କରି ଶୁଇଦେବେ। ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ନାଇଁ କି ସେ ଜିନିଷ୍ଟା ବି କମିଗଲା। ତାର୍ ପରେ ଦେବ୍ ଯଦି ମୋର୍ ସାଙ୍ଗେ କଥା ନାଇଁ ହେବେ, ମୁଇଁ ତରା ତରା ହଉଥିମି, କଥା ହେମି, କଥା ହେମି, କଥା ହେମି। ତାପରେ ଦେବ୍ କଥା ନାଇଁ ହେବେ, ଯେତେ କଥା ହେବାର୍ ଲାଗି ଚେଷ୍ଟା କଲେ ବି କଥା ନାଇଁ ହେବେ। ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ସେ ଜିନିଷ୍ଟା ବି କମିଗଲା। ତ ଧୀରେ ଧୀରେ ଭଲ୍ ପାଇବା ବି କମିଗଲା, ଧୀରେ ଧୀରେ ରିସ୍ପେକ୍ଟ ବି କମିଗଲା, ଆର୍ ଧୀରେ ଧୀରେ ଆମର୍ ଭିତରେ ବିଶ୍ୱାସ ବି କମିଗଲା। ତ ସେଥିର୍ଲାଗି ଇଛେନ୍ ବେଲକେ ଆମେ ଯେତେ ଜାଣା ଥିଲେ ବି କିଛି ଟିକେ ବି ଆମର୍ ଭିତରେ ହ୍ୟାପିନେସ୍ ନାଇଁ ନା। ସେତେବେଲେ ମୁଇଁ ଜଣେ ବି ନାଇଁ, ମୁଇଁ କମଉନି ଥିଲି, ଦେବ୍ ଜଣେ ଲୋକ୍ କମଉଥିଲେ। ତ ଏବେ ଦୁଇ ଲୋକ୍ କମେଇ କରି ବି ଆମର୍ ଭିତରେ ସେ ହ୍ୟାପିନେସ୍ ବଲବା ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ନା, କି ଭଲ୍ ପାଇବା ବଲବା ଜିନିଷ୍ ନା, କି ଖୁସି ବଲବା ଜିନିଷ୍ ନାଇଁ ନା। ତ ସେତେବେଲେ କିଛିଟା ମତେ ଆନି ନାଇଁ ଦଉଥିଲେ, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ କାଣା କରେ, ତାକର୍ ପକେଟ୍ରୁ ପଇସା କାଢ଼ି ନେ, ଜାଣା ଘିନବାର୍ ଥିଲେ ମୁଇଁ ଘିନିକରି ଘରକେ ପଲେଇ ଆସେ। ଆର୍ କହେବେ ବେଲେ ନିକେ, ଆର୍ କେନ୍ତା କର୍ମି, ତମେ ତ ଆନି ନାଇଁ ଦେବା ତ ମୁଇଁ କେନ୍ତା କର୍ମି? ତ ଇ କଥା କହିକରି ମୁଇଁ ସେଟାକେ ସାଇଡ୍ ଦିଏ ଆରୁ। ଲେକିନ୍ ଏବେ କିନି ମୁଇଁ ଯଦି ନିଜେ ଆନି ଯିମି ବି ଶୁନ୍ସି, ସେମାନେ ଆନି ନାଇଁ ଦିଅନ୍ ବି ଶୁନ୍ସି, ସବୁଥି ମୁଇଁ ହିଁ ଶୁନ୍ସି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆରୁ। ସୋ, ମାଏଟ୍ କଥା କଥାରେ ମୁଇଁ ତ ଦେଖ କେତେ ଦୂର୍ ପୁରା ଲିପି ଦେଲି। ଯେତେ ଦୂର୍ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧସି କିନି ହେତେ ଦୂର୍ ଗୁଟେ ବାଲ୍ଟିନ୍‌କେ ହେଇଗଲା, ଆର୍ ଗୁଟେ ବାଲ୍ଟିନ୍ ଖଣେ ହେବା ବଲେ ତ ଇଆଡ଼ର୍ କାଁଥିକେ ଫିର୍ ଲିପବାର୍ ଲାଗି ହେଇଯିବା ମତେ। ତ ଇନ ଦେଖି ପାରୁଥିବେ, ଉପର୍‌କେ ବି ଟିକେ ଲିପି ପକଉଛେ, ମାନେ କାଁଥି ପତେ ଯେତେ ଦୂର୍ ତକ୍ ମୋର୍ ହାତ୍ ଯିବା ହେତେ ଦୂର୍ ତକ୍ ଲିପି ଦେମି। ଆର୍ ମାଏଟ୍ ବି ତ ସରିଗଲାନ, ମତେ ବି ଗଧା ଗୁଡ଼ା କରି କରି 8 ବଜା ପତେକେ ବାହାରିବାର୍ ଅଛେ ଚାହା ଚୁଇ ଟିକେ ବନେଇ କରି। ତ ଆମର୍ ତ ଗ୍ୟାସ୍ ନାଇଁ ନା, ଜୁଏ ଧରାବାକେ ଏଖା ଅଧା ଘଣ୍ଟା ଲାଗ୍ସି, ଆପଣମାନେ ଜାନିଛନ୍। ତ ଦେଖନ୍ ଫେର୍, ଏତେ ସାରା ଲିପି ଦେଇଛେଁ, ମସ୍ତ ପୁରା ହେଇଗଲାନି। ତ ମୁଇଁ ଗାଧି ପଲାସି, ତାପରେ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେମି। ତ ଇନ ଗାଧି କରି ଆସିନି କେ ନନୀ ଘରକେ ଗନି, ଚାହା ଟିକେ ବନାନି। ଆୟୁ ଯାଇଥିଲା ବ୍ରେଡ୍ ଚପ୍ ଆନି, ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଆନି। ତ ନନୀ ଘର୍ ଲାଗି ସିଙ୍ଗଡ଼ା ଆନିଦେଲା, ଆରୁ ଆମର୍ ଲାଗି ବ୍ରେଡ୍ ଚପ୍ ଆନଲା। ତ ଅଂଶିକା ମୁଇଁ ବ୍ରେଡ୍ ଚପ୍ ନାଇଁ ଖାଏଁ ବୋଲିକରି କହେଲା। ତ ଆୟୁକେ ଘାଏ ପିଟିନି ମୁଇଁ, ଦୁଇଟା ସିଙ୍ଗଡ଼ା, ଦୁଇଟା ବ୍ରେଡ୍ ଚପ୍ ନାଇଁ ଆନିଥିତୁ ବୋଲିକରି। ତ ମୁଇଁ ଯିବାର୍ ଲାଗି ଝଟପଟ୍ ସେ ରେଡି ହେଇଯାଏସି। ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ର ଖୁଜିନି, ବାକି ନାଇଁ ପାଏନି। ତ ମୁଇଁ ଭାବଲି ଚେନ୍ ବହୁତ ଦିନ ହେଲା ନାଇଁ ପିନ୍ଧବାର୍, ଆରୁ ଖରା ଦିନ ଲାଗି ଖୁଲି ପକେଇଥିନି ମୁଇଁ ଚେନ୍‌କେ। ତ ଚେନ୍ ଲଗେଇ ପକାନି ଆର୍ ମଙ୍ଗଳସୂତ୍ରକେ ଖୁଲିଦେନି, କାରଣ ସେଟା ରଙ୍ଗ ଯାଇଥିଲା ନା, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଝଟପଟ୍ ସେ ରେଡି ହେଇଯିମି। ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ର ଗୁଟେ ଟପ୍ ପିନ୍ଧିଛେଁ, ଆରୁ ହେନ୍ତା ବି କିଛି ନାଇଁ, ଡ୍ରେସ୍ ଆର୍ କାଣା ବାହାର୍ କରବ, ମୋର୍ ଘରେ ଯେନ୍ ଅବସ୍ଥା ହେଇକରି ପଡ଼ିଛେ, ଗୁଟେ ଘିଚ୍ମି ବଲେ ସବୁ ଗଦେଇ ହେଇ ଆସୁଛେ। ତ ଚାଲନ୍ ଫେର୍, ଜଲ୍ଦି ସେ ରେଡି ହେଇଯିମା। ଆର୍ ଆଜି କିନି ଏତ୍କି ଖରା କରୁଛେ, ପୁରା ଝାଲ୍ ଝାଲ୍ ହେଇଯାଉଛେ। ତ ପାଉଡର୍ ଟିକେ ଘଷି ହେଇଦେନି, ଆର୍ ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଟିକେ ଲଗେଇଦେମି, ଆରୁ ସିନ୍ଦୁର୍ ଲଗେଇଦେଲେ ସରଲା ମୋର୍। ତ ପାଉଡର୍ ଟିକେ ଭଲସେ ଲଗେଇହେମି, କାରଣ ଖରା ଲାଗି ଝାଲ୍‌ରେ ସବୁ ବହି ଏଖା ଯାଉଛେ। ତ ଫେସ୍ ପାଉଡର୍ ଟିକେ ବି ଲଗେଇଥିନି, ବାହାରକେ ଯିବାର ଅଛେ। ତ ଆଜ୍ ପୁରା ଗ୍ରୀନ୍ ଗ୍ରୀନ୍। ଆର୍ ମୁଇଁ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦୁଇଟା କାନଫୁଲ୍ କାଲି କିଣିଥିନି। ଫେନ୍ସି ବାଲା ଆସିଥିଲା ଯେ, ମତେ କାଁ ବୋଲିକରି କହୁଥିଲା ଜାନିଛ ସେ ଫେନ୍ସି ବାଲା, ବ ଏଥର 100 ଟଙ୍କାର ସାମାନ୍ ନା କାଁ? ମାନେ ମୋର୍ ତ ପଇସା ନାଇଁ ନା ଗୋ, ମୁଇଁ କେନ୍ ଆଡ଼ୁ କିଣିମି ବଇନି। ତାପରେ ଆରୁ ହେନ୍ତା ବି ତ ମୋର୍ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ବେଲର୍ ସାମାନ୍ ଏଖା ଅଛି, ଆରୁ ମୁଇଁ ଫାଲତୁ ଜିନିଷ୍ ଏଥର କିଛି ବି ନାଇଁ ଘିନି ବଲ ତ। ତ ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ପୁରା ରେଡ୍ କଲର୍ ଲଗେଇଦେଲି। ଲିପଷ୍ଟିକ୍ ଲଗାଲା ପରେ ପୁରା ଚେହେରାରେ ଗ୍ଲୋ ଆସିଯାଏସି ନା। ତ ଇନ ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ଦୁଇଟା କାନର୍ ଘିନିଥିଲି, ଯେନ୍ଟା କି ମୁଇଁ ଇନ ଏଖା ରଖିଥିଲି। ତ ମୁଇଁ ବି ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଦେଖାମି। ଆରୁ ପହେଲା ତ କାଜଲ୍ ଟିକେ ଲଗେଇ ପକାସି, କାରଣ ବାହାରକେ ଯାଉଛେଁ ବେଲକେ ଟିକେ ଭଲ୍ ବି ଦିଶି। ଏକ୍ଚୁଆଲି ମୁଇଁ କାଜଲ୍ ଲଗାଲେ ଭଲ୍ ଦିଶସି କି ନାଇଁ ଯେ କହେବେ ତ, କିଛି ଲୋକ୍ ଭଲ୍ ଦିଶସ ବୋଲିକରି କହେସନ୍, ତ କିଛି ଲୋକ୍ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଦିଶ ବୋଲିକରି କହେସନ୍। ତ ସିନ୍ଦୁର୍ ବି ଲଗେଇ ପକାମା, ଚାଲନ୍ ଫେର୍। ଆର୍ ପାଏନ୍ ସିନ୍ଦୁର୍ ଏଖା ଲଗାସି ମୁଇଁ ବୋଲେ ତ, ସୁଖା ସିନ୍ଦୁର୍ ନାଇଁ ଲଗାଏଁ। ଆରୁ କିଛି ଲୋକ୍ କହେସନ୍ ଯେ ସିନ୍ଦୁର୍ ନାଇଁ ସେ ବୋଲିକରି, ତ ହେଇପାରେ ସିନ୍ଦୁର୍ ନାଇଁ ହେଇଥିବା, ଲେକିନ୍ ମୁଇଁ କିନି ଇନ କାଣା କରସି, ସିନ୍ଦୁର୍‌କେ ଭରସି ଆରୁ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇକରି ସେଟାକେ ଲିକ୍ୱିଡ଼ ବନେଇ ଦେସି, ଯେନ୍ଟାକି ଘର ଯେନ୍ ପାଉଡର୍ ସିନ୍ଦୁର୍‌କେ ଏଖା ମୁଇଁ ଇଟା ବନେଇ କରି ଭିତରେ ଭରସି ବୋଲ ତ। ଆରୁ ସାବିତ୍ରୀ ବ୍ରତ ବେଲେ ଏଖା ବର୍ଷକେ ଗୁଟେ କିଣସି, ଆର୍ ଗୁଟେ 10 ଟଙ୍କିଆ ସିନ୍ଦୁର୍ କେନ ଯିବା ହେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ। ତ ଦୁଇଟା ମୁଇଁ କାନର୍ ଘିନିଛେଁ, ଇଟା ଦେଖନ୍ ଦୁଇଟା ଯାକ। ତ କେତେ ଟଙ୍କା ଲେଖା ହେଇଥିବା କହନୁ? 35 ଟଙ୍କା ଲେଖା ଦେଇଛେଁ। ଆରୁ ଇଟା ଗୁଟେ ଘିନିଛେଁ, ହାର୍ଟରଟା ମତେ ବହୁତ ଭଲ୍ ଲାଗଲା, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ଇଟାର କଲର୍ ମତେ ଭଲ୍ ଲାଗଲା ବୋଲ ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇଟା ଘିନିଥିନି। ଇଟା ଲେକିନ୍ ନାଇଁ ପିନ୍ଧେ, ମୁଇଁ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ପିନ୍ଧମି, କାରଣ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ର ହିଁ ଟପ୍ ପିନ୍ଧିଛେଁ, ହେଥିର୍ ଲାଗି। ତ ଇଟା ଦେଖନ୍, ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ଆରୁ ଟିକେ ଲାଇଟ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ଅଛେ ବୋଲ ତ, ଯେନ୍ଟା ସ୍କାଏ କଲର୍ ହେଇଥାଇ ପାରେନି, ତ ପୁରା ଡାର୍କ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍ ନାଇଁ ଥିଲା। ତ ଇଟା ଗୁଟେ ବଡ଼୍ ଷ୍ଟୋନ୍‌ରଟା। ତ 35 ଟଙ୍କା ବହୁତ ନେଲା ବୋଲିଥିଲା ଆମର୍ ନନୀ, ଲେକିନ୍ ଠିକ୍ ଅଛେ, ଯଦି 35 ଟଙ୍କାରେ ବି କାଁ କର୍ମି କହ? 50 ଟଙ୍କା ବୋଲବାଟା 35 ଟଙ୍କାରେ ହିଁ ପଟେଇଛେଁ ବେଲକେ ଆରୁ। ତ ବସ୍ ସରଲା, ଆରୁ ନେଲ୍ ପଲିସ୍ ବି ଲଗେଇ ପକାସି, ସେଟା ବି ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ରେ ଆଜି। ମାନେ ଅଲଗା କି ନେଲ୍ ପଲିସ୍ କିନି ମୁଇଁ ଗଡ଼ରେଜରୁ ବାହାର୍ ନାଇଁ କଲି ନା, ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ର ବାହାରେ ଥିଲା। ଇଟା ମୁଇଁ ଏକ୍ଚୁଆଲି ପାଦେ ଲଗାସି ବୋଲେ ତ, ମୁଇଁ ହାତେ କେବେ ବି ନା ଲଗାଏ, ମତେ ଭଲ୍ ନାଇଁ ଲାଗେ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ଟା। ତ ଇଟା ମୁଇଁ ବସ୍ ଖାଲି ପାଦେ ଲଗାସି, ଟିକେ ଲଙ୍ଗ୍ ଲାଷ୍ଟିଂ ବୋଲି କରି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ତ ଆଜ୍ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ର ଡ୍ରେସ୍ ପିନ୍ଧେ ବେଲକେ ଗ୍ରୀନ୍ କଲର୍‌ର ନେଲ୍ ପଲିସ୍ ବି ଲଗେଇ ପକାସି ବେନି। ତ ଝଟପଟ ସେ ମୁଇଁ ବାହାରି ଯିମି ଆରୁ 8 ବଜା ବଜି ଟାଇମ୍ ହେଇ ଆସ୍ଲା ନା କିନି, 8 ବଜେ ବାହାରିବାର୍ ଲାଗି। ସବ୍ ଗ୍ରୀନ୍, ଗୋଡ଼ୁ ମୁଡ଼ ପତେ ସବ୍ ଗ୍ରୀନ୍ ପୁରା। ତ ବସ୍ ସରଲା, ତ ଚାଲନ୍ ଫିର୍ ବାହାରି ଯିମା ଜଲ୍ଦି ସେ। ତ ଇନ ମୋର୍ ବୁଟ୍ ବି ପୁରା ଅବସ୍ଥା ହେଇଥିଲା, ବୁଟ୍ ମନକେ ସଫା ନାଇଁ କରବାର୍ ତାଲ୍ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ଏଟା ବୁଟ୍ ବି ଇଟାକେ ପୁଛି ଦଉଥିଲି, ଅବସ୍ଥା ହେଇଥିଲା। ଚପଲ ପିନ୍ଧିକରି ନାଇଁ ଯାଏ ନା, ଚପଲ ପିନ୍ଧମି ବଇଲେ କିନି ଫିର୍ ମତେ ଚାଲବାର୍ ଲାଗି ଅସୁବିଧା ହଉଛେ। ମୋର୍ ପାଦରେ ବହୁତ ପେନ୍ ହଉଛେ, ପୁରା କାଣା ବାଜିଛେ କି କାଣା ଯେ ମୁଇଁ କହି ନାଇଁ ପାରେ, ପୁରା ବଜର୍ ହେଇଯାଇଛେ ମୋର୍ ପାଦ୍, ଜାନିଛ କିନି। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଆରୁ ଯେନ୍ ମେଡ଼ିସିନଟା କିନି ଆମର୍ ହେନ ଡକ୍ଟର ଲେଖି ଦେଇଥିଲେ, ସେ ମେଡ଼ିସିନଟା ବି ଆଜ୍ ଆନି ପକାମି ବୋଲିକରି ଭାବୁଛେଁ। ତ ବସ୍ ସରଲା, ଚପଲ ପିନ୍ଧି ପକାଲି। ତ ଚାଲନ୍ ବାହାରି ଯିମା। ଯେନ୍ ଆଡ଼େ ବି ଶୁଭ କାମ୍ ଲାଗି ଯିବାର୍ ଥିସି ନେକା, ପହେଲା ଭଗବାନର ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରି ଦେଇ କରି ଯିବାର୍ କଥା। ତ ଆମେ ଭଗବାନର ଟିକେ ଦର୍ଶନ କରି ପକାଲୁ ଆର୍ ଯିମା। ଆମର୍ ଗାଁର ଭଗବାନ ଆଇତେ ଶିବ ମନ୍ଦିର ବୋଲେ ତ। ଯାହା ବି ହେଇଯାଉ, ଲେକିନ୍ ଆଜ୍ କାଲ୍ ଟାଇମ୍‌ରେ କିନି ଯେନ୍ ବାଦଲର ଭ୍ୟୁ ଆରୁ ଯେନ୍ ତଲେ ହରିୟାଲି ଘାସର ନାଇଁ କେଁ ଭ୍ୟୁ ପୁରା ଅଲଗା ପ୍ରକାର ଥିସି। ତ ମୁଇଁ କିନି ଆଜ୍ ଆମର୍ ଗାଁର ଡଙ୍ଗର୍‌କେ ଫୋକସ୍ କରି କରି ଯାଉଥିଲି ଯେ କେତେ ଦୂର ତକ୍ ଦିସ୍ବା ବୋଲି କରି। ତ ଇଟା କିନି ଆମର୍ ଗାଁରୁ 8 କିଲୋମିଟର ଦୁରିଆ ତକ୍ ଇଟା କିଛି ଏନ୍ତା ଦିଶୁଥିଲା ଆମର୍ ଇନର୍ ଡଙ୍ଗର୍, ମାନେ ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ଚହରା ଜଙ୍ଗଲ କହେସନ୍। ତାର୍ ପରେ 10 କିଲୋମିଟର ପାଖାପାଖି ଗଲା ପରେ କିଛି ଏନ୍ତା ଭ୍ୟୁ ଦିଶୁଥିଲା। ମୁଇଁ ସବୁଆଡ଼େ ପୁରା କ୍ୟାପଚର୍ କରତେଲ୍ କରତେଲ୍ ଗନି ବୋଲ ତ ଯେ କେତେ ଦୂର ତକ୍ ଦିଶବା ବୋଲିକରି, କେନ୍ କେନ୍ ବାଟୁ କେନ୍ତା ଦିଶସି ବୋଲି। ତ ବାଦଲର ପାଗ୍ ପୁରା ଖତରା ଦିଶୁଲା, ସାଇଡ଼୍ ଟିକେ ଟିକେ ଦେଖ ଜଙ୍ଗଲ ଦିଶୁଛେ। ଇଟା ପାଖାପାଖି 12 କିଲୋମିଟର ଯାଇଥିଲୁ, ତାର୍ ପରର ଭ୍ୟୁ ଏ। ତାର୍ ପରେ କିନି ଆମେ ବହୁତ ଟିକେ ଦୁରିଆ ଗଲା ପରେ କିଛି ଇଟା ଦିଶୁଥିଲା ଜଷ୍ଟ ଟିକେ ଟିକେ। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଯେନ୍ତା ପଛ୍ କନୁ ଆମର୍ ଗାଁ ଡଙ୍ଗରଟା ଛାଡ଼ି ହେଇଗଲା, ମାନେ ବହୁତ ଦୁରିଆ ପତେ ଦିଶସି ତାର୍ ମାନେ। ତ ଏଇଟା ରାସ୍ତା ସାଇଡ୍ ସାଇଡ୍ରେ କିନି ଫୁଲ୍ ଗଛ ମାନେ ଜଗା ହେଇଥିଲା। ତାର୍ପରେ ଆମେ ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ ଘରକେ, ମେଡିକାଲରେ ମୁଇଁ କିଛି ଭିଡ଼ିଓ ନାଇଁ ବନାନି। ତାର୍ ପରେ ଆମେ ଘରକେ ପଲେଇ ଆସ୍ନୁ, ଆସୁନ୍ ଥାପ୍ କି ଇନ କିନି ବର୍ଷା ଦଉଥିଲା ପୁରା ଜୋରଦାର, ମାନେ ଜଷ୍ଟ ଖରା ଏତେ ଦଉଥିଲା, ତାର୍ ପରେ କିନି ପୁରା ଜୋରଦାର ବର୍ଷା ଦେଲା ପୁରା। ତ ଯେତେବେଲେ ଛାଡ଼ଲା ବର୍ଷା କିନି, ତାପରେ ମୁଇଁ ବାହାରିନି ମିଟିଂ ଯିବାର୍ ଲାଗି। ଏକ୍ଚୁଆଲି କିନି ଆଜି ମିଟିଂଟେ ଥିଲା, ଯେନ୍ଟା କି ମତେ ଯିବାର୍ ଥିଲା, ତ ମୁଇଁ ରାନ୍ଧବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ନାଇଁ ହେଇପାରଲା। ତ ନନି ଘର୍ ତି ଖାଇଲେ ବୋଲେ ତ ଆଇ ଅଂଶିକା, ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ କାଣା ଭାବନି, ସେଓ ଦୁଇଟା କାଟି କରି ଖାଇ ପକାସି, ଆରୁ ଇଟା ହେନୁ ଆନିଥିଲି ବୋଲେ ତ, ଆରୁ ସେନୁ ଖାଇ କରି ଆସ୍ନୁ, ଆମେ ଜଲ୍ଦି ପହଞ୍ଚି ଯିମୁ ବୋଲି କରିକିନି ସେନୁ ଖାଇ କରି ନାଇଁ ଆସ୍ନୁ। ତ ଫେର୍ ଗୁଟେ ପଡ଼ିଗଲା, ତ ତାହାକେ ଫେର୍ ଧର ଧର ଧୁଇଗନି, ଆରୁ ତାପରେ ସେଓ ଟିକେ ଖାଇ କରିକିନି ମୁଇଁ ବାହାରି ଯିମି ଜଲ୍ଦି ସେ ଜଲ୍ଦି ମିଟିଂ ଲାଗି। ତ ଖରା ବି ବହୁତ ଦେଲା ଜିନିଷ, ତୁରନ୍ତ ବର୍ଷା, ତୁରନ୍ତ ଖରା ପୁରା। ତ ମୁଇଁ ଧର ଧର ତିଟା ନୁନ୍ ଟିକେ ଦେମି, ମିର୍ଚା ଟିକେ ଦେମି, ସେଓକେ ଧୁଇଦେଲି, ଆର୍ ତାପରେ କାଟି କରି ଖାଇମି ବୋଲ ତ, କାରଣ 2 ବଜେ ମିଟିଂ ଥିଲା, ଆରୁ ଆମେ ପହଞ୍ଚିନୁ 1 ବଜେ ବେଲକେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ଇନ ମୁଇଁ ସେଓ ଟିକେ ହିଁ ଖାଇ ପକଉଛେଁ। ଆରୁ ଦୀପ ସିଆଡ଼େ ରାନ୍ଧୁଥିଲେ, ତ ସେମାନଙ୍କର କେତେବେଲକେ ସରବା କିଏ ଜାନି କଥା ଏ। କାରଣ ଆଜି ଜଙ୍ଗଲ ଯାଇଥିଲେ, ବଜାର ଯାଇଥିଲେ, ସାୟଦ ଆଜି ଜଙ୍ଗଲ ଯାଇଥିଲେ କିନି, ହେଥିର୍ ଲାଗି ସିଆଡ଼େ ହେଟା ଦାଏଲ୍ କି କାଣା ବସେଇଥିଲେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ଆରୁ ସେମାନକେ ୱେଟ୍ ନାଇଁ କଲି ନା, ମୁଇଁ ଜଷ୍ଟ ଖାଇକରି ଛୁଟଲି ଆରୁ ତ ବାହାରିନି ଝଟପଟ ସେ। ମିଟିଂ ନର୍ଦି ଥିନି ଧରତ୍ ଧରତ୍, ବାକି ଜାଗା ନି ହେଲା ବୋଲିକରି ମୁଇଁ ନାଇଁ ଯାଇନା। ତ ଏବେ ଜଷ୍ଟ ବର୍ଷା ଦେଲା, ଏବେ ଜଷ୍ଟ ଫେର୍ ଖରା ଦଉଛେ। ଗୋଡ଼ ଦରଦର କିନି ମେଡ଼ିସିନ ଆନମି ବେନି, ବାକି ସେ ମେଡ଼ିସିନ ବି ନାଇଁ ମିଲଲା, ଯେନ୍ଟା କି ଆମର୍ ହେନ ଡକ୍ଟର ଲେଖିଦେଲାଟା ଇନ ନାଇଁ ମିଲଲା। ତ ଖରିଆର ଦେଖା ସେଟା ମିଲିପାରେ। ତ ଖରିଆର କିଏ ଯିବା ହେଲେ କହ। ତ ଦରଦର ମେଡ଼ିସିନ ହେଲେ କାଣା କରବ, ପ୍ରେସକ୍ରିପସନ୍ ଥିଲେ ବି ନାଇଁ ମିଲବା। ତ ବସ୍, ଏବେ କାଣା ରାନ୍ଧମି, ନାଇଁ ଖାଇବାର୍ ଭେଇସା, ଭୁକେ ସୁସେ ମରୁଛେ ମୁଇଁ। ଏବେ ରାନ୍ଧମି ଭାତ ଦାଏଲ୍ ଟିକେ, ତାପରେ ଯାଇକରି ଆପଣମାନଙ୍କର ସାଙ୍ଗେ କଥା ହେମି। ଆଲୁ ଉଲା ଟିକେ ସିଝାମି, ଚଟକି କରି ବସ୍ ଖାଇମି। ପାଏନ୍ ମାରଲା ଯେ ସେ ଅଙ୍ଗରା ଜଲଉଥିଲାଟା, ସେଟା ବି ଅଙ୍ଗରା ଅଙ୍ଗରା ହେଇଯାଇଛି। ଚୁଇଲ୍ ଭିଜି ଯାଇଥି, ତା ଟିକେ ଯାଇଥିଲେ। ଭଲେ ଧର ଧର ବାହାରିନି ବୋଲି କରି। ଖରା କରୁଥିଲା, ଏ ସଙ୍ଗେ ବର୍ଷି ଦେଲା ଯେ ଯା। ଏହାକୁ ଜଲି ଯାଉଛି ମତେ ବୁଆ। ସୋ, ଇନ ଦେଖିପାରୁଥିବେ ଅନ୍ଧାନ ପାଏନ୍ ବସେଇ ଦେଇଥିଲି। ଆଜି ଟିକେ ମୁଇଁ ଫେର୍ ଜଲ୍ଦି ରାନ୍ଧୁଛେଁ ବେଲକେ, ତ ଇନ ଦାଏଲ୍ ଟିକେ ଆରୁ ଭାତ୍ ଟିକେ। ତ ଦାଏଲ୍ ଆର୍ ଭାତ୍‌କେ ମୁଇଁ ଚଉଲ୍‌କେ ଧୁଇ ଆନିଥିଲି, ଧୁଇ କରି ଆସିଥିଲି। ଆରୁ ଇନ ଚାଉଲ୍‌କେ ଦେଇ ଦଉଛେଁ ପହେଲା, ଆରୁ ତାର୍ ପରେ ଦାଏଲ୍‌କେ ସେନ ପାଏନ୍ ଟିକେ ଦେଇଛେଁ, ଗରମ୍ ପାଏନ୍। ପଛେ ଯାଇକରି ସେ ଗରମ୍ ପାଏନ୍‌କେ, ମାନେ ଯେନ୍ ଦାଏଲ୍‌କେ ବସାମି ଭାତ୍ ହେଲା ପରେ। ତ ଫେର୍ ଏନ୍ତା ବାଦଲ୍ ବାଦଲ୍ ପାଗ୍ କରି ଆନଲା ନା, ଫେର୍ ଯଦି ବର୍ଷିବା ବେଲେ ମୁଇଁ ଆର୍ କିଛି ବି ନାଇଁ କରିପାରେ। ଇଲକେ ତ ରୋଜ ରୋଜ ରୁକି ଦେବା ଆର୍ କାଣା ତାଲି, ଘାଏ ଯାହା ରୁକି କରି ବରବାଦ୍ କରିଦେଲା ନା, କାଣା କହେମି ଆରୁ। ତ ବସ୍ ସେଟା ଥିଲା କଥା, ଆରୁ କାଣା ତାଲି, ବସ୍ ରାନ୍ଧ ବାଟ ଖ। ଦାଏଲ୍ ଭାତ୍ ହେଇ ବସେଇ ଦେଇଛେଁ, ଆରୁ ମୁଇଁ ଯାଇଛେଁ ରୋଡ଼କେ, କାରଣ ଏନ୍ତା ଦିନେ ଘିନ ନାଇଁ ଘିନ, ବାକି ସପିଂ କରବାରଟା ଦେଖିଲେ ବି କେତେ ଖୁସି ଲାଗ୍ସି। ମୁଇଁ ତ କିନି କେନ୍ତା କରସି, କିଛି କାମ୍ ନାଇଁ ଥିବା ବେଲେ ଫ୍ଲିପକାର୍ଟ, ମିଶୋରେ କିନି ସର୍ଚ୍ଚ କରି କରି ଦେଖୁଥିସି। ବାସ୍, ସପିଂର ଗୁଟେ ଅଲଗା ପ୍ରକାର ମଜା ଥିସି ମା ସତେ। ଓ! ପଇସା ଠୁଲାଲୁ ନା ଭେଲ? ଯାଇ ଯା। बरसो रे मेघा मेघा, बरसो रे मेघा मेघा, मेघा बरसो। କେନ୍ତା ଘଡ଼ଘଡ଼ୁଛେ ଶୁଣ। ଭଲେ କିନି ମୁଇଁ ଭାତ୍ ଦୁରା ରାନ୍ଧି ପାରିଥିନି, ଦାଏଲ୍ ବି କିଜାନି ସିଝିଛେ କି ନାଇଁ ଯେ, ନାଇଁ ସିଝିଥିବା ବେଲେ ନନି ଘରକେ ଯାଇକରି କରମି। ପୁରା ସବ୍ ଛପ୍ ଛପେଇ ଦେଲା। ମନ୍ କଲେ ମାରୁଛେ, ଖରା କଲା ହେତେଲେ ଫେର୍ ମାରଲା, ଫେର୍ ଖରା କଲା, ଫେର୍ ମାରଲା। କେନ୍ କାଣା ଯେ ଶୁଖେଇଥିଲେ ଏନ୍ତାଟା ଭିଜି ଯାଏସି। ଦେଖୁ ଦେଖୁ ପାଏନ୍ ଦେଇଛ। ତ ଯେ ଆମର୍ ଚୁଇଲ୍ ପୁରା ଇଟା ହେଇଗଲା ନା। ଆକ୍ଚୁଆଲି ରନ୍ଧାଘର ନାଇଁ ବନାଲେ କିନି କିଛି କାମ୍ ନାଇଁ ଦିଏ ନା। ତ ଇସିର ପଇସା ପଡ଼ୁ ମାର୍। ରନ୍ଧାଘର ବନାମା ହିଁ ପଇସା ଦି। ଚାଲନ୍ ଠିକ୍ ଫ୍ରେଣ୍ଡସ୍, ରହିସି ମୁଇଁ, ଭିଡିଓଟା କିନା ବନ୍ଦ କରସି। ଦେଖା କରମି ଫେର୍ ଗୁଟେ ନ୍ୟୁ ଆଉ ଫ୍ରେଶ୍ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡ଼ିଓରେ। ତେନ୍ ତକ୍ ବାଏ ବାଏ।